Batesi TV, la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. The Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da kaba buh hakhmat ïa ka thong ban pynduh noh ïa ka jingpang tuberculosis ha u snem 2025, ka office District TB Officers East Garo Hills District ha ka 11 tarik u Kyllalyngkot 2023 ka la sam da ki marbam sha ki nongpang TB kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar. Khnang ba kine ki jingbam kin ïarap ïa ki nongpang ban tei ïa ka bor met bad ba kin ïoh biang ïa ka met kaba koit ba khiah. Ha ka jingïalang kaba la long ha Williamnagar la sakhi lang da ka DR-TB coordinator jong ka Williamnagar District TB Centre ka Misaya Momin, u Senior Medical and Health Officer, u Dr. S.R. Marak, ka Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Williamnagar, ka Dr. C.E.N. Sangma, u MLA jong ka Williamnagar Constituency, u Marcus N. Marak, uba long kum u kongsan, u District Program Coordinator, u Sichrang Marak. Staff-rangko mitela. Ia programona angko okamahanina aro na·simang baksana man·ahanina anga dingtang mitela. Da·alni program Invest to End TB. TB-ko bon·atna gita koros ka·na. An·ching TB-ko bon·atna jotton ka·anian. Aro Save Life. Janggiko an·ching jokatna. Ia miksonganiko done an·ching da·alo tom·paniko dakenga. Unigimin angni ka·sara TB patient-rang, na·simang jajrengna nangja, TB saon, an·ching dakena men, namna cholko man·a. Iana chu·gimik sorkari an·chingna tangka paisarangko on·e samrangko on·enga. Da·o mangmang an·chingna Doctor Kuji Sangma, an·chingni Medical Superintendent, Civil Hospital-ni, bia an·chingna namen talataniko on·aha. An·chingni India sorkari TB-ko bon·atna slogan-ko on·aha. Mani akan achu? TB harega, desh jitega. TB harega, desh jitega. TB ama cha·ako man·gen, aro an·chingni a·song chegipa ong·gen. Ia slogan-ko done an·chingni India sorkari, an·chingna TB saaniko namatna, an·chingna samrangko on·enga, aro simsakna gita chu·gimik department-ko create ka·e, an·chingna doctor-rangko aro staff-rangko on·aha. Unigimin ripengrang, kenna nangja, na·simang doctor-rangni, an·chingni staff-rangni, TB coordinator-rangni aganani gita dakna nanggen, aro iarangko dakahaon, an·ching namen TB-ko chegipa ong·na man·gen, TB-ko chong·motan namatna man·gen. Iako anga aganon anga angni noktangoni a·bachengna ska. Angni noktango angni demechik chonbatgipaba TB saaha. 2014-o. 2014-o. 13 election-o anga ama cha·rika. Aro ama cha·rike noko chu·gimik dongna man·a, noktangni manderangko nirokna man·a. Dake ong·on angni demechik chonbatgipa Shillong-o poraiengachim, Pine Mount School-o. School-oniko bia man·aha. Aro ia TB-ba MDR-kosa man·aha. Bilsigni sanna nanggipako man·aha. Unimin angba man·chengmitingo namen jajrenga. Mai ong·gen, iako donnugenma, doctor-rangnaba kratcha·jok, mandeska ripengskarangnaba kratcha·jok, donnua namgenma angba gisiko chanchijok. Anga ong·oba ua somoiko ra·e ia cha·anirangko sualna re·baanina anga dingtangmancha sir-ko mitelna namnika, mitela sir. Uandake an·chingo Medical Superintendent of Civil Hospital, Madam Dr. C.N. Sangma, uako mitelna namnika, uaba kam bang·begenchim ong·oba ia somoiko dokate ia programona re·baanigimin mitela Madam. Dingtangmancha Housing Officer, Sir C.K. Marak, uakoba mitelna namnika, uaba kam bang·begenchim ong·oba, ia somoiko ra·eming re·baanigimin, ia programona, programo sokbapana man·anigimin mitela. Aro an·chingni businessman Sir H. Ahmed, bikoba mitelna namnika, biaba somoiko, kam bang·begenchim ong·oba ia somoiko ra·e ia programko attend ka·anigimin, dingtangmancha mitelna namnika. Dingtangmancha NPP Youth-ni President Bill Clinton, nang·koba mitelna namnika, chinga batanggimin salamo chinga ia program ong·atna chinga contact ka·birok, unigimin ia programko chu·sokna man·anigimin mitela. Aro dingtangmancha ia Williamnagarni andaro sam ringgipa, angni ma·gipa pagipa, jonggipa nogipa, jemangan sam ringengachim uarangkoba anga mitelna namnika, uarangba chel·begipa biaprangoni ong·genchim ong·oba re·bae ia programo dongpaanigimin uarangkoba namen mancha mitelna namnika. Aro DIPR-oni Rikseng biaba ia programko cover ka·na re·baa, uakoba anga dingtangmancha mitelna namnika. Uandake ia NTEP block staff-rangkon anga mitelna namnika. Maina ia team work-sa ong·a, unigimin iako jinmani, jinma ka·jagenchim ong·ode ia programko chu·sokatna man·jawachim. Uandake sakoba anga mitel sangna gualarang donggenchim ong·ode kema ka·bo, unigimin an·chingni Senior Medical and Health Officer Dr. S.R. Marak, uakoba dingtangmancha mitelna namnika, aro bon·chote an·chingni